ܒܫܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܘܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܒܝܘܐ ܚܕܒܫܒܐ، ܚܕܒܫܒܐ ܕܐܪܒܥܐ ܕܨܘܡܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܥܝܬܐ ܕܟܘܪܣܝܐ ܓܘ ܣܬܘܟܗܘܠܡ. ܫܟܘܪܐ ܝܘܚ ܠܐܠܗܐ ܩܕ ܩܡ ܗܝܪܢ ܩܕ ܐܗܐ ܚܠܡܬ ܡܟܡܠܚ ܠܗ ܟܠܢ ܟܗܢ̈ܐ ܘܡܫܡܫܢ̈ܐ ܘܡܙܡܪ̈ܢܐ. ܩܕܡܐܝܬ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܒܣܡܬܐ ܕܪܫܐ ܩܐ ܐܒܗ̈ܐ ܘܚܙܡܢ̈ܐ ܕܥܢܝܕ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܡܘܕܟܪܐ ܠܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܪܙܐ ܩܕܝܫܐ، ܒܦܪܝܫܘܬܐ ܕܝܠܗ ܒܝܘܐ ܒܣܡܐ ܕܚܬܢ ܓܘܠܝ ܡܪܝܐ ܡܢܝܚܠܗ، ܒܠܦܬܐ ܕܪܒܝ ܝܘܣܦ. ܡܢ ܒܝܬܘܬܗ ܟܠܗ، ܗܠܒܬ ܡܢ ܚܬܐ ܕܝܘܣܦ ܙܐ ܓܢܝܬ، ܐܘܦ ܐܝ ܩܕ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܢܚܬܐ ܗܡܫܐ ܩܘܪܒܐ ܡܢܗ. ܒܝܗܒܐ ܝܘܚ ܪܫܐ ܒܣܡܬܐ ܩܐ ܕܝܗܝ ܘܩܐ ܟܠ ܥܢܝܕ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܡܘܕܟܪܐ ܠܢ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ ܓܘܢ، ܕܡܪܝܐ ܒܣܡ ܠܗܘܢ ܘܡܩܝܡ ܠܗܘܢ ܡܢ ܫܘܝܬܐ ܕܡܪܥܐ. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܓܪܒܢ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܘܬ ܐܓܪܬܐ ܕܩܪܝܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܫܡܫܐ، ܕܝܠܗ ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܟܬܝܒܐ ܠܗ ܩܐ ܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܘܩܦܠܐܘܢ 8 ܘܓܪܓܐ ܕ10. ܗܠܒܬ ܟܠܗ ܠܐ ܥܒܪܢ ܓܘܗ، ܐܝܢܐ ܐܚܟܝ ܒܬ ܓܪܒܢ ܩܕ ܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܚܕ ܓܪܓܐ، ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ: ܘܐܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܘܟܘܢ، ܘܐܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܘܟܘܢ، وإن كان المسيح فيكم، and if Christ is in you. ܐܗܐ ܓܪܓܐ ܒܬ ܓܪܒܢ ܩܕ ܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܐܢ ܬܚܡܢܚ ܠܗ ܐܗܐ ܓܪܓܐ ܘܚܕܟܡܐ ܗܪ̈ܓܐ ܗܘܝ ܠܢ، ܝܢ ܡܬܒܩܝܢܘܬܐ ܕܝܐܡܪܝ ܠܗ تأمل، meditation. ܘܐܚܢܢ ܐܝܟ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܒܩܪܚ ܠܗ ܓܢܢ، ܐܝܟ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܒܩܪܚ ܠܗ ܓܢܢ، ܡܓܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ ܝܢ ܠܐ؟ ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܫܘܐܠܐ، ܚܕ question، ܩܕ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܒܩܪܚ ܠܗ ܓܢܢ. ܝܘܚ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ ܝܢ ܠܐ؟ ܝܠܗ ܓܘܢ ܝܢ ܝܠܗ ܠܒܕܪ ܡܢܢ؟ ܗܡܘܢܐ ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܠܐ ܕܝܬܘܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܩܕ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܐܝܡܢ ܕܟܬܝܒܐ ܠܗ ܐܗܐ epistle ܕܝܗ، ܐܗܐ ܐܓܪܬܐ ܕܝܗ، ܐܗܐ رسالة ܕܝܗ ܩܐ ܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܒܟܬܒܐ ܗܘܐ ܩܐ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܪܘܡ. ܝܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܐܟܝ ܡܨܐ ܦܠܫ ܡܢ ܚܛܝܬܐ. ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܐ ܒܣܡܐ ܠܝ ܒܛܒܬܐ، ܒܥܝܢ ܥܒܕܢ ܛܒܬܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܨܝܐ. ܩܡܘܕܝ ܠܐ ܝܘܢ ܡܨܝܐ؟ ܣܒܒ ܐܝ ܚܛܝܬܐ ܕܝܠܗ ܥܡܪܬܐ ܒܝܝ. ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܠܐܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܒܪܢܫܐ ܥܬܝܩܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܕܡ ܩܕܡܝܐ، ܕܚܛܝܬܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܪܝܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܘܚܢܝܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܘܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܟܡܐ ܙܒܘܢ ܝܠܗ ܟܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܩܕ ܟܠ ܡܢܕܝ ܥܒܕ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܠܐ ܐܢ ܒܦܘܪܩܢܐ ܕܝܗܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܠܗܐ ܒܡܥܒܕܢܘܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܐܡܪܐ: ܐܢܐ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܪܒܐ ܝܘܢ شقي. ܝܥܢܝ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܝܘܢ ܠܐ ܡܨܝܐ ܩܕ ܐܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܥܒܕܢ. ܘܡܢܝ ܒܬ ܦܨܝ ܠܝ ܡܢ ܕܐܗܐ ܦܓܪܐ ܕܡܘܬܐ؟ ܒܨܪܚܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ. ܚܕ صراع ܝܠܗ، ܚܕ challenge ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܦܘܠܘܣ ܘܩܐ ܕܝܢ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܒܚܝܐ ܐܕܝܘܡ. ܐܝܢܐ ܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܝܢܐ ܫܟܘܪܐ ܝܘܢ ܠܐܠܗܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܪܢ. ܫܟܘܪܐ ܝܘܢ ܠܐܠܗܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܪܢ، ܐܝܢܝ ܕܡܘܕܝ؟ ܩܡ ܦܨܝ ܠܝ، ܩܡ ܦܪܩ ܠܝ ܘܩܡ ܝܗܒܠ ܠܝ ܚܝܠܐ ܩܕ ܐܢܐ ܐܘܦ ܐܢ ܒܪܢܫܐ ܡܨܢ ܓܠܒܢ ܘܩܪܡܢ ܠܚܛܝܬܐ ܕܝܠܗ ܥܡܪܬܐ ܒܝܝ. ܚܪܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 8، إصحاح 8، ܐܝܢܝ ܕܐܗܐ ܗܡܙܡܬܝ ܝܠܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܝܗ. وإن كان المسيح فيكم، ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܘܟܘܢ. ܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ، ܐܗܐ إصحاح ܒܕܘܙܘܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܓܢܒܪܐ ܩܕ ܦܘܠܘܣ ܟܬܝܒܗ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ concentrate ܥܒܕܐ ܝܠܗ، تركيز ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܠܚܐܪܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܚܐܪܘܬܐ ܕܪܘܚܐ، حرية في الروح، ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܚܝ̈ܐ ܚܕܬܐ ܒܡܫܝܚܐ، وضمان الخلاص، guarantee ܕsalvation ܩܕ ܐܠܗܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. So ܒܡܘܕܝ ܝܠܗ ܫܪܘܝܐ؟ ܓܘ إصحاح 8 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܪܝܫܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܝܢܐ ܡܢ ܗܕܝܐ ܘܒܬܪ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܠܝܬܢ ܐܚܪܢܐ ܕܝܘܢ، ܠܝܬܢ ܐܚܪܢܐ ܓܘܢܗܟܪܘܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܚܝܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܢܝ ܕܒܚܕܪܐ ܝܢܐ ܒܪܘܚܐ ܘܠܐ ܒܦܓܪܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، لا شيء من الدينونة الآن على الذين هم في المسيح يسوع. ܐܝܢܐ ܐܝܢܝ ܐܡܢܐ، ܐܡܢܐ ܡܢܗ؟ ܐܝܢܝ ܕܝܢܐ سلوك ܕܝܗܝ ܝܠܗ ܪܘܚܢܝܐ، سلوك ܕܝܗܝ ܝܢܐ ܒܚܝ̈ܐ ܕܕܟܝܘܬܐ ܘܕܩܕܝܫܘܬܐ. ܘܚܪܬܐ ܕܐܬܢ ܠܕܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܕܐܢ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܓܘܢ، ܡܩܘܝܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܕ ܓܠܒܚ ܠܕܐܗܐ challenge ܕܝܠܗ ܒܝܠܢ ܘܒܝܠ ܦܓܪܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܓܘ ܓܠܛܝ̈ܐ، Galatians، غلاطية، ܐܝܡܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܪܘܚܐ ܘܦܓܪܐ ܝܢܐ ܒܚܦܨܠܗ ܬܪܝ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܐܘܕܠܐ، ܥܠܕܒܒ̈ܐ ܕܐܘܕܠܐ. ܣܒܒ ܦܓܪܐ ܒܥܐ ܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܒܥܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ. ܐܝܢܐ ܪܘܚܐ ܒܥܝܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܪ̈ܘܚܢܝܐ. ܣܒܒ ܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗܘܢ ܐܚܢܢ ܐܝܦܢ ܝܘܚ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ ܒܚܝܐ ܟܠܢ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܓܘܢ ܪܘܚܐ ܕܝܢ ܒܥܝܐ ܦܠܫܐ، ܒܥܝܐ ܦܓܪܐ ܡܟܣܐ ܠܗ، ܡܟܦܐ ܠܗ ܩܕ ܗܘܝܐ ܩܘܪܒܐ ܠܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܦܓܪܐ override ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܒܚܢܩܐ ܝܠܗ ܩܐ ܪܘܚܐ. ܣܒܒ ܡܘܕܝ؟ ܗܝ ܪܚܩܝܘܬܐ ܕܡܢ ܐܠܗܐ ܒܪܢܫܐ، ܒܪܚܩܐ ܝܠܗ ܒܪܢܫܐ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܦܓܪܐ ܒܩܪܡܐ ܝܠܗ ܪܘܚܐ، ܒܥܐ ܐܟܠܬܐ ܘܫܬܝܬܐ ܘܒܘܣܡܐ ܘܙܘܙ̈ܐ ܘܕܘܠܬܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܦܓܪܐ ܒܥܝ ܠܗܘܢ. So ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܚܕ صراع، ܚܕ challenge. ܘܐܢܬ ܘܐܢܐ ܘܟܠ ܚܕ ܡܢܢ، ܐܗܐ challenge ܝܥܒܪܚ ܓܘܗ، ܐܗܐ صراع ܝܥܒܪܚ ܓܘܗ. So ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܗܡܙܡܬܐ ܕܐܡܝܪܗ، إن كان المسيح فينا، ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ. ܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܕܓܪܓܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܗܘ ܕܪܘܚܐ ܕܡܫܝܚܐ ܠܝܬܢ ܒܝܗ، ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܥܡܝܪܐ ܒܝܗ، ܐܠܐ ܝܠܗ ܓܘܗ، ܝܢ ܚܝܐ ܓܘܢ ܡܫܝܚܐ ܝܢ ܠܐ. ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ ܘܒܚܝܐ ܝܠܗ ܒܝܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܪܘܚܐ ܕܡܫܝܚܐ ܟܐ ܐܬܐ، ܘܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܟܐ ܥܡܪܝ ܓܘ ܒܪܢܫܐ. ܘܗܘ ܪܘܚܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܣܗܕܘܬܐ ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ: ܟܐ ܫܩܠ ܡܢܝ ܘܟܐ ܝܗܒܠ. ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܡܘ ܝܥܒܕ؟ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܟܐ ܡܠܝ ܠܗ ܒܪܢܫܐ ܒܕܟܝܘܬܐ، ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܒܙܐ ܒܣܒܪܐ، ܘܡܠܝ ܠܗ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ، إيمان، faith، ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܐܦܣܘܣ، ܐܦܣܝ̈ܐ، ܩܕ ܥܡܪ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܘܟܘܢ ܒܗܝܡܢܘܬܐ، ليحل المسيح بالإيمان في قلوبكم. ܥܡܪ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܘܟܘܢ. ܘܚܪܬܐ ܐܝܓܗ ܕܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܓܠܛܝ̈ܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܗܡܙܡܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܢܒܪܬܐ. ܕܐܟܝ ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܕܥܡܪ ܒܝܢ ܡܘ ܗܘܐ؟ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܘܬ ܓܢܗ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܐ، ܐܡܪܐ، ܐܢܐ ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܥܡ ܡܫܝܚܐ ܦܝܫܠܝ ܡܚܝܐ ܠܙܩܝܦܐ، ܩܕ ܡܢ ܗܕܝܐ ܘܒܬܪ ܠܐ ܐܢܐ ܚܝܢ، ܐܠܐ ܡܫܝܚܐ ܚܝܐ ܓܘܝ، ܡܫܝܚܐ ܚܝܐ ܒܝܝ. ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܝܢ، إن كان المسيح فيكم، ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܕܐܚܢܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܦܓܪܐ ܕܝܢ ܡܚܚ ܠܗ ܠܙܩܝܦܐ ܥܡ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܟ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܥܒܕ ܠܗ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܦܓܪܢ ܟܐ ܡܐܬ، ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܚܝܐ ܓܘ ܦܓܪܐ ܕܝܢ. ܐܗܐ ܝܠܗ إيمان ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܟܪܣܛܝܢܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ، ܒܣ ܠܝܬܢ ܕܝܢܘܢܐ ܐܚܪܢܐ ܩܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܒܩܪ، ܒܬ ܐܡܪ: ܗܐ، ܒܣ ܐܢܐ ܟܪܣܛܝܢܐ ܝܘܢ، ܝܥܢܝ ܝܠܗ ضمان ܩܐ ܕܝܝ، ܚܕ guarantee ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܢܐ ܡܢ ܠܐܟܐ ܒܬ ܡܝܬܢ ܘܒܬ ܐܣܩܢ ܚܪܝܫܐ، guarantee ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ ܠܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܠܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܠܐ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܥܠܕܝܚ ܓܢܢ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܒܫܡܐ ܝܠܗ سطحي، superficial، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܡܛܝܐ ܠܢ ܠܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܠܐ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܫܪܝܪܬܐ ܝܠܗ ܟܡܐ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ علاقة، relationship، ܐܝܬܠܢ ܐܚܢܢ ܒܝܠܢ ܘܒܝܠ ܐܠܗܐ ܘܒܝܠ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܟܡܐ ܝܘܡܐܝܬ ܐܝܬܠܢ relationship ܒܝܠܝ ܘܒܝܠ ܐܠܗܐ. ܟܡܐ ܡܢܢ. ܩܕ ܐܝܢ ܡܡܛܝܐ ܠܢ الحياة الأبدية. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܝܘܚܢܢ، ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ إنجيل يوحنا، ܓܪܓܐ ܕ14، ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܒܒܝ ܘܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܒܝܝ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܒܒܝ ܘܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܒܝܝ. ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܒܝܝ ܩܡ ܐܠܗܐ، ܘܐܢܐ ܝܘܢ ܩܡ ܕܝܘܟܘܢ ܩܡ ܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܝܥܢܝ ܦܘܫܩܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܦܘܫܩܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܡܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܒܒܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܚܕ ܟܝܢܐ ܐܠܗܝܐ، ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܝܢ، ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘܢ. So ܐܚܢܢ ܒܗܘܝܐ ܝܘܚ ܗܝ واجهة، ܒܗܘܝܐ ܝܘܚ ܗܘ ܫܟܠܐ ܩܡ ܒܪܢܫܐ ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܫܪܝܐ ܝܠܗ ܓܘܢ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܝܡܢ ܦܘܠܘܣ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ أعمال الرسل، Acts ܝܢ ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ 11، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܪܝܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܪܝܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ. ܩܡܘܕܝ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܪܝܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܝܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ؟ ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܒܝܗܝ، ܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܓܘܝܗܝ. ܐܝܢܐ يا رب، ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܝܠܗ ܟܪܣܛܝܢܐ ܘܦܘܠܚܢܗ ܠܐ ܝܢܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܩܐ ܕܝܗ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܡܫܝܚܝܐ ܝܠܗ؟ ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܚܢܢ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܐܘܦܢ ܚܕ ܡܫܠܡܢܐ ܚܙܐ ܠܢ ܐܝܟ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܥܒܕ̈ܐ ܕܝܢ ܠܐ ܝܢܐ ܨܦܝܝ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܐܡܪ ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܓܢܕܝ، ܐܝܡܢ ܓܪܘܒܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܡܫܝܚܝܐ، ܒܥܝ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܡܫܝܚܝܐ، ܐܡܝܪܗ ܓܢܕܝ: ܐܢܐ ܡܫܝܚܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܡ ܡܚܒܢܗ. ܡܫܝܚܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܡ ܡܚܒܢܗ. ܐܝܢܐ ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܒܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܠܐ ܩܡ ܡܚܒܢܘܟܘܢ، ܦܘܠܚܢܘܟܘܢ ܠܐ ܩܡ ܡܚܒܢ، ܚܦܨܠܗ. ܡܘܚܒ ܠܝ ܠܡܫܝܚܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܝܢܐ ܐܠܘܟܘܢ ܠܐ ܡܘܚܒ ܠܝ. So ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܩܪܝܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܡܫܝܚܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܣܒܒ ܡܚܠܝܬܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܪܝܐ، ܐܢܝ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܩܕܡܝ̈ܐ، ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܓܘܝܗܝ. ܘܡܪܢ ܩܐ ܕܝܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܓܘ ܝܘܚܢܢ، ܩܕ ܟܠܗ ܗܘܝ ܚܕ، ܕܐܟܝ ܕܐܢܬ ܝܐ ܒܒܐ ܒܝܝ ܘܐܢܐ ܒܝܘܟ، ܩܕ ܐܘܦ ܐܢܝ ܗܘܝ ܚܕ ܒܝܢ، ܚܕ ܗܘܝ ܒܝܢ. So ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܗܘܝܐ؟ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܝܪܬܐ ܕܒܪܢܫܐ ܡܫܝܚܝܐ ܡܢ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܘܡܢ ܒܒܐ. ܘܝܠܗ ܗܝ ܫܪܝܟܘܬܐ. So ܒܩܪܚ ܐܗܐ ܒܘܩܪܐ ܡܢܕܪܫ، ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ؟ ܥܕܢܐ ܕministry، ܚܕܡܬ ܡܫܝܚܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܪܥܐ، ܡܫܝܚܐ ܥܒܪܗ ܓܘ ܪܒܐ ܡܢ ܒܬ̈ܐ. ܥܒܪܗ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܩܕܡܝܬܐ ܒܐܡܪܢ، ܥܒܪܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܫܡܥܘܢ. ܫܡܥܘܢ ܕܝܗܘܐ عشار، ܫܩܠ ܗܘܐ taxes. ܘܗܝܓܗ ܐܢܝ ܕܫܩܠܝ ܗܘܘ ܙܟܘܬ، taxes ܠܐ ܡܚܒܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ، ܐܕܝܘܡ ܙܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܡܚܒܝ ܠܗܘܢ. ܡܫܝܚܐ ܥܒܪܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܫܡܥܘܢ، ܩܕ ܥܒܪ ܗܘܐ ܓܘ ܚܝ̈ܐ ܕܫܡܥܘܢ. ܐܝܢܐ ܫܡܥܘܢ ܩܡ ܩܒܠ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬܗ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܩܡ ܩܒܠ ܠܗ ܓܘ ܠܒܗ. ܥܒܪܗ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܫܡܥܘܢ. ܫܡܥܘܢ ܩܡ ܩܒܠ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬܗ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܠܒܗ ܫܡܥܘܢ ܠܐ ܩܘܒܠ ܠܗ ܩܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܗܪ ܓܘ ܕܗܘ ܒܝܬܐ ܕܫܡܥܘܢ عشار، ܥܒܪܗ ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܚܛܝܬܐ، ܙܢܝܬܐ. ܥܒܪܗ ܩܡ ܚܙܝܐ ܠܗ ܩܐ ܡܪܢ ܕܝܗܘܐ ܬܡܐ، ܫܘܪܐ ܠܗ ܒܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܗ، ܒܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܗ ܡܓܪܘܝܐ، ܒܒܟܝܐ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܥܒܝܕܬܗ ܓܘ ܚܝܘܬܗ. ܒܒܟܝܐ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܥܒܝܕܬܗ ܘܒܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܗ ܘܒܟܘܣܗ ܒܡܫܝܐ ܝܗܘܐ ܐܩܠܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܟ ܕܗܝ ܓܡܝ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܕܗܘܝ ܪܒܐ ܝܘܩܪܐ ܓܘܗ، ܛܢܐ ܓܘܗ، ܫܪܝܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܩܕ ܚܪܩܐ، ܡܘܕܝ ܫܩܠܐ ܠܗ ܗܘ ܝܘܩܪܐ، ܗܘ ܛܢܐ ܝܪܦܐ ܠܗ ܓܘ ܡܝ̈ܐ. So ܓܡܝ float ܝܥܒܕܐ، ܝܦܠܛܐ ܠܦܬܐ. ܗܕܟܐ ܡܪܝܡ، ܫܡܥܘܢ ܠܐ ܩܘܒܠ ܠܗ ܡܪܢ ܓܘ ܠܒܗ، ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܟܝܐ ܘܒܪܩܠܬܐ ܕܡܪܢ ܦܚܠ ܠܝ. ܘܦܠܛ ܠܗ ܗܝ ܚܛܝܬܐ ܩܘܒܠܬܐ ܘܚܛܝܬ̈ܗ ܦܝܫܐ ܦܘܚܠܐ. ܐܝܢܐ ܫܡܥܘܢ ܦܝܫ ܠܗ ܓܘ ܕܗܝ ܪܚܩܝܘܬܐ ܘܠܐ ܩܘܒܠ ܠܗ ܩܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܠܐ ܠܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܢܝ، ܐܘܦ ܕܝܢܐ ܕܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܗ. ܣܒܒ ܐܢ ܐܢܬ ܗܘܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܢܒܝܐ، ܐܢܬ ܓܪܓ ܝܕܥܬ ܗܘܐ ܐܝܐ ܒܟܬܐ ܕܩܪܒܐ ܒܝܘܟ ܡܢܝ ܝܠܗ. ܐܝܟ ܕܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܟܐ ܐܡܪܢ، ܐܚܢܢ ܝܗܘܚ ܝܬܝܒ̈ܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܟܠܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܠܐܟܐ ܘܒܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܗܘܚ ܝܬܝܒ̈ܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܘܪܒܐ ܡܢܢ، ܒܠܟܐ ܐܢܐ ܘܩܕܡܝܐ ܓܘܘܟܘܢ، ܪܒܐ ܡܢܢ ܠܐ ܝܘܚ perfect. ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܢ ܠܝܬ ܠܗ perfection. ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܢ ܠܝܬ ܠܗ ܟܡܝܠܘܬܐ. ܣܒܒ ܟܠܢ ܝܘܚ ܚܛܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܚܙܐ ܠܢ ܚܕܐ ܢܩܒܐ، ܝܢ ܚܙܐ ܠܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܚܕ ܓܢܗܐ، ܗܘܝ ܝܡܐ، ܟܠ ܐܝܡܢ ܕܦܠܛܚ ܡܢ ܥܕܬܐ، ܡܢ ܓܗܐ ܒܬ ܐܡܪܚ ܡܘܕܝ ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܡܘ ܡܘܟܪܙ ܠܗܘܢ ܟܗܢ̈ܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܬ ܐܡܪܚ ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܦܠܢ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܐܬܝܬܐ. ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܐܝܟܐ، ܗܐ، ܗܝ ܦܠܢ ܐܬܝܬܐ ܗܘܐ ܕܝܗ ܠܥܘܡܪܐ ܒܥܝܐ ܩܪܒܐ ܩܘܪܒܢܐ. ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܥܝܢܗ، ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܡܘܣܡܩܬܐ ܘܡܘܚܘܪܬܐ ܘܫܓ. ܝܗܘܚ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܢܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܝܗܘܚ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܝܗܘܚ ܕܝܢ̈ܐ ܒܕܘܙܘܬܐ. ܝܗܘܚ ܝܬܝܒ̈ܐ ܒܕܝܢܐ. ܐܘܦ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܥܒܝܕ ܠܗ. ܐܢ ܐܢܬ ܗܘܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܢܒܝܐ، ܒܬ ܝܕܥܬ ܗܘܐ ܒܟܬܐ ܡܢܝ ܕܩܪܒܐ ܒܝܘܟ. ܡܢܕܪܫ ܡܫܝܚܐ ܥܒܪܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܙܟܐ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܟܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܟܪܝܐ ܩܘܒܠ ܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܐܠܐ ܓܘ ܠܒܐ. ܐܝܡܢ ܫܘܚܠܦ ܠܗܘܢ ܚܝ̈ܐ ܕܙܟܝ، ܡܫܝܚܐ ܥܒܪܗ ܓܘ ܒܝܬܗ، ܩܡ ܫܚܠܦ ܠܗܘܢ ܚܝ̈ܐ ܕܙܟܝ، ܒܐܡܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܘܬܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܙܟܝ. ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܥܒܪ ܓܘ ܒܝܬܘܟ ܘܓܘ ܚܝܘܬܘܟ ܘܓܘ ܪܘܚܘܟ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܚܙܬ ܚܕܘܬܐ، السلام، ܒܬ ܡܫܟܚܬ ܠܗ ܫܠܡܐ. ܠܐ ܚܕܘܬܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܠܐ ܙܘܙ̈ܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܠܐ ܐܡܠܟ̈ܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܐܢܝ ܠܐ ܝܗܒܝ ܠܘܟ ܚܕܘܬܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܣܒܒ ܟܠܢ ܒܬ ܡܬܚ ܪܫܢ، ܒܬ ܕܡܟܚ ܐܝܟ ܡܢܚܬܐ ܕܓܘܠܝ ܡܘܬܒܠܗ ܪܫܗ ܘܕܡܟ ܠܗ. ܐܠܐ ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܚܝܐ ܓܘܢ، إن كان المسيح فيكم، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܗܝ ܪܗܛܘܬܐ ܕܫܠܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܣܒܒ ܫܪܝܐ ܝܠܗ ܓܘܢ. So ܩܡ ܩܒܠ ܠܗ ܙܟܐ، ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܡ ܩܒܠ ܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ، ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܦܠܓܘܬܐ ܕܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܠܝ ܒܬ ܦܠܝܢܗ ܩܐ ܡܣܟܢ̈ܐ. ܚܕ ܒܐܪܒܥܐ ܒܬ ܦܪܥܢ ܐܢ ܐܢܐ ܙܠܝܡܐ ܝܘܢ ܠܚܕ ܐܢܫܐ. ܫܘܪܐ ܠܗ ܦܠܘܝܐ ܡܢ ܕܝܗ، ܣܒܒ ܗܘ ܩܢܐ ܠܗ ܗܘ ܟܢܙ ܒܘܫ ܚܝܠܢܐ ܩܐ ܓܢܗ، ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܩܡ ܩܢܐ ܠܗ ܓܘ ܚܝ̈ܐ ܕܝܗ، ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܝ ܠܗ ܐܡܠܟ̈ܐ ܕܝܗ؟ ܡܪܢ، ܐܢܐ ܦܠܓܘܬܐ ܕܡܢܕܝ ܒܬ ܝܗܒܢܗ. ܟܡܐ ܡܢܢ ܡܨܐ ܝܗܒܠ ܦܠܓܘܬܐ ܕܝܗ ܩܐ ܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ؟ ܟܡܐ ܡܢܢ؟ ܐܕܝܘܡ ܐܠܗܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܗܩܘܬܘܟ ܗܒܠܐ ܩܐ ܒܝܬܝ. ܗܕܡܝܘܬܘܟ ܗܒܠܐ ܩܐ ܒܝܬܝ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ، ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܐܢܫ̈ܐ ܛܪܛܘܡܐ ܘܟܪܒܐ ܘܪܫ 1200 ܟܪܘܢܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ 70، 80 ܕܘܠܪ̈ܐ. ܘܪܫ 5000 ܘܪܫ 10000. ܘܐܢܝ ܒܩܢܝܐ، ܐܠܗܐ ܡܙܝܕ ܠܗܘܢ، ܙܘܙ̈ܐ ܕܠܐ ܬܝܡܐ. ܟܪܒܐ، ܘܩܡܘܕܝ ܐܢܝ ܐܙܠܝ ܩܐ ܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ؟ ܒܣ ܗܘ ܐܠܗܐ ܕܦܘܪܩ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟ ܘܩܐ ܕܝܝ ܚܛܝܐ، ܩܡ ܦܪܩ ܠܢ ܒܕܡܗ ܙܟܝܐ. ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ: ܗܝܪܘܢ ܐܠܝ. ܩܡ ܣܠܒܝܬܘܢ ܐܠܝ، ܐܡܝܪܗ ܡܪܝܐ ܓܘ ܡܠܐܟܝ، ܩܡ ܣܠܒܝܬܘܢ ܐܠܝ ܐܠܗܐ. ܗܒܠܘܢ ܐܠܘܢ ܥܫܘܪ ܕܝܝ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܫܩܠܐ ܥܫܘܪ. ܘܚܙܝܐ ܝܘܚ، ܡܢܫܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܗܘ ܐܠܗܐ ܕܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܓܘ ܫܢܬܐ ܛܪܨܢ ܐܠܦܐ، 1 ܡܠܝܘܢ ܟܪܘܢܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ 100 ܐܠܦ̈ܐ ܕܘܠܪ̈ܐ، ܝܢ ܐܢܐ ܛܪܨܢ 2 ܡܠܝܘܢ̈ܐ، ܝܢ ܛܪܨܢ 700 ܝܢ 800 ܐܠܦ̈ܐ ܓܘ ܫܢܬܐ. ܡܢܫܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܢ ܐܠܗܐ ܠܐ ܝܗܒܠ ܠܝ ܚܝܠܐ، ܠܐ ܝܗܒܠ ܠܝ ܡܘܚܐ، ܠܐ ܝܗܒܠ ܠܝ ܦܪܡܝܬܐ، ܠܐ ܝܗܒܠ ܠܝ ܐܩܠܐ ܩܕ ܓܘܓܢ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܐܢܐ ܙܘܙ̈ܐ ܐܢܐ ܠܐ ܡܨܢ ܛܪܨܢ ܠܗܘܢ. ܐܠܗܐ ܒܥܐ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟ: ܐܢܐ ܒܝܗܒܘܟ ܝܘܢ ܚܝܠܐ ܩܕ ܐܙܠܬ ܦܠܚܬ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܦܩܕ ܠܝ ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܩܐ ܒܒܘܟ ܐܕܡ، ܒܕܘܥܬܐ ܕܩܨܘܟ ܒܬ ܐܟܠܬ ܠܗ ܠܚܡܘܟ. ܚܘܫ ܦܠܘܚ، ܐܢܐ ܒܝܗܒܘܟ ܝܘܢ ܚܝܠܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܢܫܝܬ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܕܝܢܢܐ ܩܐ ܕܝܝ، ܓܪܓ ܩܐ ܒܝܬܝ ܦܪܥܬ. ܓܪܓ ܦܪܥܬ ܩܐ ܒܝܬܝ. ܘܡܢܫܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܠܗܐ ܒܝܗܒܢ ܝܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ. ܟܡܐ ܟܐ ܚܡܠܚ ܒܒܢܘܢ̈ܢ ܘܒܢܬ̈ܢ، ܠܐ ܝܠܗ؟ ܟܐ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܩܡ ܐܝܕܬܘܟܘܢ ܒܪܚܛܐ ܘܒܚܫܐ ܘܒܐܬܝܐ. ܐܢܝ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܝܗܒܘ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܠܐ ܝܘܬ ܐܢܬܝ، ܠܐ ܓܒܪܐ ܘܠܐ ܒܟܬܐ. ܓܒܪܐ ܘܒܟܬܐ ܝܢܐ ܥܠܬܐ ܕܗܘ ܦܓܪܐ ܐܚܟܝ. ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܕܝܠܗ ܒܫܪܝܐ ܪܘܚܐ، ܡܫܪܘܝܐ ܪܘܚܐ. ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܪܘܚܐ ܩܕ ܚܙܝܬܘܢ ܒܢܘܢ̈ܘܟܘܢ ܒܢܬ̈ܘܟܘܢ ܩܡ ܥܝܢܘܟܘܢ ܚܕܝ̈ܐ ܘܦܨܝܚ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܡܨܐ، ܗܐ، ܐܢ ܒܥܐ ܗܪ ܓܘ ܪܦܦܐ ܡܨܐ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܒܢܘܢ̈ܢ ܘܒܢܬ̈ܢ. ܓܘ ܪܦܦܐ ܡܨܐ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܒܢܘܢ̈ܢ ܘܒܢܬ̈ܢ. ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܝܢ، ܣܒܒ ܟܐ ܡܚܒ ܠܢ. ܒܣ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܘܠܝܬܢ ܝܠܗ ܕܡܚܒܚ ܠܗ ܐܠܗܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܠܙܡ ܥܒܕܚ ܠܗ ܩܐ ܕܝܗ. ܥܒܪܗ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܟܦܪܢܚܘܡ، ܚܙܐ ܠܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢ ܠܥܠ، ܡܢ سقف ܩܡ ܡܨܠܝܐ ܠܗ، إيمان ܕܗܘ ܐܢܫܐ، ܡܢ سقف ܩܡ ܡܨܠܝܐ ܠܗ، ܫܦܝܠܐ. ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ: ܩܘ. ܩܘ. ܚܛܝ̈ܬܘܟ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܫܒܝܩܐ. ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܘ، ܩܡ ܒܣܡ ܠܗ، ܗܐ، paralyzed ܝܗܘܐ. Completely ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܠܐ ܓܘܓ ܗܘܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܠܐ ܕܟܬܘܪ̈ܐ، ܠܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܨܝ ܗܘܐ ܒܣܡܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ ܒܗܡܙܡܢ، ܒكلمة ܕܝܗ، the word of God ܝܠܗ. ܣܒܒ لأنه ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܝܠܗ كلمة الله. ܕفي البدء ܐܡܝܪܗ كان فيكون. ܠܐ ܝܠܗ؟ ܗܪ ܗܘ ܝܠܗ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܗܘ ܫܦܝܠܐ: ܩܘ. ܩܡ ܠܗ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܦܓܪܗ ܟܠܗ completely، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، paralyzed ܘܣܝܪܐ ܘܚܘܕܪܐ. ܟܠܐ ܠܗ ܠܐܩܠܗ ܐܝܟ ܕܝܝ ܘܐܝܟ ܕܝܘܟܘܢ. ܘܠܐ ܐܚܟܝ ܐܝܢ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܡ ܒܣܡ ܠܗ ܒܦܓܪܗ، ܐܠܐ ܐܘܦ ܒܪܘܚܗ ܩܡ ܒܣܡ ܠܗ. إن كان المسيح فيكم. ܐܘܦ ܪܘܚܗ ܩܡ ܒܣܡ ܠܗ. ܕܐܡܝܪܗ ܚܛܝ̈ܬܘܟ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܦܘܚܠܐ. Your sins are forgiven. ܚܛܝ̈ܬܘܟ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܦܘܚܠܐ. ܠܐ. ܓܘ ܠܒܐ ܕمؤمنين ܙܐ. ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܬܝܒܐ ܠܐܟܐ. ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ حاضر ܓܘ ܪܙܐ. حضور ܕܝܗ ܝܠܗ ܓܘ قداس. ܐܝܢܐ ܝܠܗ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܢ ܝܢ ܠܐ؟ ܘܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܚܪܢܐ ܕܠܒܘ̈ܬܐ، ܗܐ. ܬܝܒܐ ܝܠܗ ܐܕܝܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܚܕ. ܝܕܥ ܓܘ ܠܒܐ ܕܝܘܟ ܘܠܒܐ ܕܝܟܝ ܘܠܒܐ ܕܝܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܛܒ ܣܦܝ ܝܕܥ. ܣܒܒ ܗܘ فاحص القلوب ܝܠܗ. ܝܠܗ ܓܘ ܪܒܐ ܡܢ ܥܕܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܡܦܫܡܢܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܪܚܩ ܠܗܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܕܘܙܘܬܐ ܗܘܐ ܠܗ مادة، materialism، مادة، ܗܘܐ ܠܗ ܠܥܠ ܓܘ اهتمام ܕܝܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܬܚܡܢܚ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܒܚܬܡܢ ܩܕ ܐܡܪܢ، ܚܝܡܐ ܐܡܝܪܐ ܠܝ ܗܡܙܡܬܝ ܠܐܟܐ، ܘܐܕܝܘܡ ܙܐ ܒܐܡܪܢܗ. ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ، ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܗܡܢܢ، ܐܢ ܐܕܝܘܡ ܐܬܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܝܢ ܐܬܐ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ، ܝܢ ܐܬܝ ܪܒܐ ܡܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܐܬܝ ܥܒܪܝ ܠܐܟܐ، ܗܕܟܐ ܡܬܒܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܠܐ ܟܣܠܢ ܪܒܐ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܘܐܬܐ ܥܒܪ ܐܝܠܘܢ ܡܣܟ، ܐܘܦ ܐܘܢ ܥܒܪ، ܗܡܢܝܬܘܢ ܩܐ ܕܝܝ، ܗܡܢܝܬܘܢ ܐܠܝ، ܐܢܫ̈ܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܫܒܩܐ ܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܠܚܕܐ ܦܬܐ، ܐܙܠܝ ܒܬܪ ܐܝܠܘܢ ܡܣܟ. ܒܝܕܥܝܬܘܢ ܐܝܠܘܢ ܡܣܟ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܠܐ؟ ܗܘ ملياردير ܓܘ ܕܘܢܝܐ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܐܢܬ ܡܘ ܒܥܒܕܬ ܠܢ؟ ܐܬܝ ܩܡ ܓܫܢܬ ܠܢ ܕܐܢܝ رسائل ܕܝܘܟ، ܠܐ ܥܒܕܝܬܘܢ ܗܕܟܐ ܘܠܐ ܥܒܕܝܬܘܢ ܗܕܟܐ. ܐܝܢܐ ܕܘܠܗ ܐܝܠܘܢ ܡܣܟ ܒܝܗܒܠ ܠܢ ܚܕ ܬܣܠܐ ܘܒܝܗܒܠ ܠܢ ܡܠܝܘܢ̈ܐ، ܒܪܢܫܐ ܦܝܫܠܗ materialistic. ܒܪܢܫܐ ܦܝܫܠܗ ܬܚܡܘܢܐ ܒܘܬ مادة ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܬܚܡܢ ܡܢ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ. So، ܚܬܡܐ ܒܬ ܐܡܪܢ، إن كان المسيح فينا، if Christ is in you، ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ، ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܒܒܒܐ ܘܒܒܪܘܢܐ ܘܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܘܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ ܘܪܘܚܐ ܝܠܗ ܓܘܢ، ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܐܘܪܚܐ ܕܓܠܝܒܘܬܐ. So ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܢܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܓܘܘܟܘܢ، ܩܕ ܠܐ ܚܫܒܝܬܘܢ ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܢܐ ܒܘܬ ܓܢܝ ܝܘܢ ܗܡܙܘܡܐ. ܐܢܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܓܘܘܟܘܢ، ܚܪܬܐ ܐܚܬܘܢ. ܫܒܘܩ ܗܘܝ ܬܚܡܢܝ̈ܬܢ ܡܠܝ̈ܐ ܒܡܫܝܚܐ، ܩܕ ܚܝܐ ܓܘܢ ܒܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ، ܩܕ ܡܡܝܬܚ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܘ ܦܓܪܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܐܢܫܐ ܗܡܢ ܒܝܝ، ܐܢܐ ܘܒܒܝ ܒܬ ܐܬܚ ܘܡܢܙܠ ܟܣܠܗ ܒܬ ܥܒܕܚ. ܐܢܐ ܘܒܒܝ ܒܬ ܐܬܚ ܘܡܢܙܠ ܟܣܠܗ ܒܬ ܥܒܕܚ. So ܩܡ ܗܘܝ ܠܢ، ܐܝܟ ܕܒܩܪܝܐ ܝܠܗ، شراكة الطبيعة الإلهية، شركاء ܝܘܚ الطبيعة الإلهية. ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܫܘܪܟ ܠܢ ܓܘ ܕܗܝ طبيعة الإلهية، ܡܫܝܚܐ ܒܝܢ ܘܒܒܐ ܒܝܢ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، شركاء في الطبيعة الإلهية، ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܝܘܚ partakers of the divine nature، ܩܕ ܐܡܝܪܗ ܦܛܪܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܡܩܘܝ ܠܢ ܟܠܢ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܡܨܚ ܙܘܕܐ ܘܒܙܘܕܐ ܥܒܕܚ ܨܒܝܢܐ ܕܐܠܗܐ.